Pilihan Kota Daeng. Inilah 105,9 FM, Gamasi, Gaya Makassar, ada di sini. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya, iya. Alhamdulillah. Iya. Ngapa itu mae kabaraka? Iya, alhamdulillah. Ada, iya, kabar. Sehat-sehat mangga. Oh, iya. Iya, deh, Ustaz. Iya. Bukan nakana jadi bala, tapi kan cuma, iya. Bukan, nakku'-nakku'ka ri Ustaz kan. Iya. Sika sambaluka denjinne kale. Iya. Iya. Dia pokokna kuki. Nah. Iya. Anu. Aku yang pemain suara. Oh. Woi, burusuk gasing seluara. Waduh, oh iya. Iya. Amassai kalenna. Tau antu puasapi. Iya, iya. Iya, tau tena. Iya. Ngapa nakamma nisa? Iya, iya. Nakke kupakkuta'nang antu. Ya, jadi sambalu masih nakapilangngeri. Iya. Modulasi begini, ditongkui pembawa, iya, poi, ngaco, ngaco. Iya. Gampang bagian. Iya, iya. Jadi, kau minjo nganaya. Iya. Ah, sanna' injo teko injo kuring-kuring. Iya. Tapi kuring-kuring ri alloa kusuk nanu ri bangngia. Iya. Bukanna barang kuring, kuring, kuring. Kayaknya pammajikinna injo, apa, di rumah saja. Iya. Betul tau baji' injo. Baji'mi. Iya. Tena nakipalele garring. Iya. Tena tontong leleki garring. Sama tuju. Sas di? Iya. Iya. Aja. Nikana di, iya, rumah aja. Iya. Jadi, nakke sumpae mae kutes-tes anjo nikanaya. Apa, iya, njo? Injo suhu apa iya? Oh. Iya. Iya, pertama kali ya. Pacapatta. Iaminjo, sanna' injo bisa angkaiku. Iya. Katakka ilalang ma ri UGD ya. Iya. Diparessa banjo ko nanjo lalang atingku. Tena. Makinjo lumba-lumba ki. Anu sanna'. Tettojo purinae rate ri, iya, Galeso. Iya. Bambang-bambang, nakana ero' kamma ri puskesmas, sukarna teamaki. Iko kelo dapur. Iya, naki kapang naik bambanta. Kaya punya menang iri jinne ku pulang harus tas kasih. Iya. Iya. Teaki lampa-lampa ada. Iya. Iya. Manna maki kontrol tu atau? Tapi alhamdulillah, Ustaz. Iya. Malah tena napercaya kapang anjo, iya, suster kap, tapi nrong nene na anu. Iya. Na termometerna. Ternyata 36. Iya. Makanya usia seperti kita ini cocokji. Jari pole paccini' matana ro naragukanki. Ya, sanna'. Apa sikalina naparessa. Ya. Apa, ero'na Allah Ta'ala, iya, tes. Iya. Iya. Menurut pangissenganna iya, nakanai usia 70 tahun. Iya, tahu, Mas. Tapi alhamdulillah, tena nyinna, iya, tena makanya, tena nyinna kuposo. Iya. Tena tonja kutaroko-roko. Alhamdulillah, nakana, pulang maki, Pak. Alhamdulillah. Iya. Jari, tenaja. Iya, tena. Iya. Alhamdulillah. Nah, antu maka tena muna nikuasseng nakke. Ade. Tapi tena moto nakulle jama-jama jari. Iya. Iya. Tapi anjo se're tong anjo kebiasaan anjo, Ustaz, iya, nih. Iya. Gassing refleks ya, iya, anjo. Iya, tanya sana-sana mesti gampang ya. Iya. Iya, itulah, tapi ya. Artinya, kamma-kamma na sipattojeng ronto. Ya, SPTJ. Tegang kanai. Tegang kanai. Angngapa tena naero pada jamakki, Pak? La'biri'na mo denga? Iya, teai kodong. Iya, berarti bagaimana? Mandele? Kami nawangi ri pappijo'jo'na tu. Iya, ini istilah protokol. Iya, kesehatan. Kesehatan, iya. Saya tu protokol kodong jinne, ji. Rata ri panggung, Kak. Iya. Ini kesehatan, ya, mau kita protokol. Iya. Iya, jadi acara Baruga Sipakainga. Sambalu, sallo kenapa siap Ustaz? Ya, kan neraka, Kim. Iya. Kan naik atas, ya, gitu, kan. Iya, Kim. Iya. Karena physical distancing, Bro. Iya. Kamana njo tena siraga fisik taua. Iya, iya, iya. Insya Allah hati ini berpelukan. Ya, iya, iya. Jadi, tidak mesti sekarang kontak fisik. Betul, iya. Meskipun sebenarnya sehat walafiat, tapi nakana tau nia' nikana OTG. Oh, orang tanpa, Orang tanpa gejala. Gejala. Ah, iya, benar. Deh, tanpa gejala. Iya, benar. Dan itu umur-umur ya 30 tahun ke bawah. Iya. 30 seng taung ke bawah juga nambah anjo. Iya, iya, minjo nikana OTG. OTG. Anjo 60 nampa nai'. Nia' gejalana, kan? Iya. Iya. Oh, iya, iya. Artinya njo, nia'ki injo lalang ri kalenna monjo ku'manga, bara, teruskan, tapi tena nanakasiaki. Ya. Nasaba' bajinji pabere'na. Bajinjipi daya tahan tubuhna. Betul, betul. Mingka punna gappai sibuntul misalnya orang yang punya penyakit apa, riwayat, nampa lessoki manjoreng, iyaminjo naballasi tau nalessokia. Padahal dia sendiri sebenarnya sudah ada, tapi tanpa gejala. Iya, iya, tanpa gejala. Punna ri kompleksku, semuanya kepala rumah tangga ODP. Apa sih, anjing? Orang drop penghasilan. Iya, ngasih mana tahu, kan? Iya, saya ikut itu. Iya, iya. Ah, benar, itu istilah biasa ya, orang dalam Dalam pengawasan. Iya. Pemantauan. Iya, pemantauan. Iya. Oke, sambaluna kenyo ri atingku sumpaeng kana bulan rapi ke tiga masin ne. Iya. Nah, disungki acaraya, sehingga tau ri atingku nanti yang ku cerita dulu nyo deh. Iya. Mingka tena tau nakkulle nihindari. Kan pembuka ji intu, pembuka. Iya, tena kulle nihindari injo ri kanaya carita kamma. Kan pappakainga' ri tu ma'buttaya. Apa manjo stres, ya? Mana tutu. Iya, iya. Nanti kamma sarangku bilang ngerti jinne, masih mantap, ya? Alhamdulillah, Jinne. Punna. Masih menawan. Punna sa'ra, ya. Jainji pi. Nabeta. Iya. Makasih, makasih. Engka sibaji-bajinna kapang punna nisare rong banjara ri sambalu. Iya. Deh, kilo ngapa tu mai arenna, deh? Sa'ranna bos kabaji rong. Ah, iya, men. Oi, nakkukku. Iya, iya. Umpan ragi, cepet jangan Ah, buka, ya. Baji, indah. Iya, iya. Terus ingatnya nana narima toa. Oh iya, saya kan lari rota bertahan. Dia pakai di balla-balla, kami. Ayo, pernah ri balla-balla, ka punna jajaki ri anu, ri gerbang, ah? Iya. Kamma-kamma deh, Hanya di pagar saja, kalau orang mau Saya di depan kompleksku, Iya. polisi berjaga. Oh. Dia mau keluar dan masuk. Jadi, kalau ada orang keluar, dikuta'nangi, "Kemaeko?" Iya. Iya. Ada orang masuk, dari mana? Dari mana? Oh. Ya, itu untuk menjaga atau memutus mata rantai. Mata rantai. Iya. Tapi sebaliknya, kata, Iya. ya, apa nama, menambah nih, karena ya. Jadi, jangan kita menjadi Ya, menjadi penyebar. Penyebar. Iya, kita harus, nah, karena Daeng Ical itu dipakai berita, mari kita jadi pahlawan untuk diri dan keluarga masing-masing. Ah, apalagi injo subangi, peringati injo Hari Kartini. Hari Kartini. 21 April. April. Nakkukkuru lagi ri saranta jinne. Kammanne rumah aja deh. Karena mana baji' saraya punna kammanne? Oh, iya. Sambil iklan yang pada baji'-baji' kirong. Iya, nia' ruanne. Iya. Bilangnya dorong. Kelonna Masno Gamasi. Iya. Apa nikana ressing pa'mai', hubunganna siagang anne kondisita? Jadi, apakah juga gelisah, ya? Ya, gelisah, ya. Yang agama mengajarkan. Pertama, nakana Karaeng Allah Subhanahu wa Ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. "Wa lanabluwannakum bi syai'im minal khaufi wal ju'." "Wa naqsim minal amwali wal anfusi was samarat. Wa basyiris sabirin." Pasti kata Allah, tattungga'-tunggala' rupa taua lakusare paccoba. Baji' berupa kaciburang, simpung pa'mai', bahkan kehilangan nyawa. Ketika itu kata Allah, "Wa basyiris sabirin." Gembirakanlah orang-orang yang bersabar. Jari ri kamma-kammaya anne ngasengki' nataba anne simpung pa'mai'. Was-was. Ngapa intu la ngapa keadaan. Ketika itu kata Allah, "Wa basyiris sabirin," bergembiralah. Bahkan dalam ayat yang lain nakana Karaeng Allahu Ta'ala, "Wasta'inu bis sabri was salah." Pareko pa'jari injo sa'baraka siagang sambayanga pannulung. Ya, jadi sekarang ini kita diuji kesabaran. Salah satu ujian kesabaran adalah mantangki' rong ri balla'. Itu ujian kesabaran. Jadi, wajarlah kalau ada gelisah, pa'maitta, ressa. Tapi manna mamo na ia kinataba ressing pa'mai', jangan sampai menggoyahkan iman. Tidak boleh sampai iman ini goyang, sehingga tappu' panrannuanna taua ri Karaeng Allata'ala. Nasaba' tenantu anu battu tala'busu'. Semua yang hadir, yang ada pasti akan berhenti, kecuali satu yang tidak akan ada berhentinya, yaitu Allah. Semua makhluk Allah pasti akan berakhir. Termasuk minne agang berua nikana corona. Termasuk corona ini pada waktunya pasti akan berakhir. Pesta pasti berakhir. Pasti, jari tugasta kita ini adalah ikuti pappijo'jo'na tu mapparentaya. Betul. Kemudian pappijo'jo'na tu panritaya. Kan ruanne. Tu mapparenta siagang tu panrita. Tu mapparentaya nakana tinggalki di rumah. Cuma ada himbauan beberapa temanna bilang, "Jangan hanya dianjurkan tinggal di rumah, tapi tolong anjurkan juga tunggu di rumah." Tunggu di rumah. Jadi, nanaeranganki' mae sembako. Jadi, jangan cuma bilang, "Tinggallah di rumah," tapi kasih tahu, "Tunggu di rumah. Kami akan datang memberikan kebutuhan hidup." Nah, itu. Kemudian pasanna tu panritata, beribadahlah di rumah. Sholat berjamaah dengan keluarga. Ya, jadi dua-duanya ini sejalan. Itulah bahagian dari ikhtiar. Usaha tojeng-tojeng, barang napaturungi pangngamaseanna Karaeng Allata'ala, nacini'na usahata, na nabeso' ammotere' coronaya. Insya Allah. Jari teai katte langngondang coronaya, tidak mampu kita. Tugas kita berusaha. Karaeng Allata'ala nciniki usahata, napaturungi pangngamaseanna, na naalle mammotere' atanna. Kana, "Ia corona, motere' mako, kucini'mi usahana atangku ri Mangkasara', attojeng-tojemmi." Sehingga kita dihindarkanmi dari musibah. Attojeng-tojemmi, sekaligus tena nagoya tappa'na. Tena nagoya. Tetap yakin bahwasanya Allah segalanya. Allah, Allahus Somad. Allah tempat bergantung. Todong pulina. Iya, tetapki. Ri Karaeng Allata'ala. Allata'ala, iya. Itu nama ressing itu galau, ya? Galau. Galau. Ressing galau. Ya, galau. Ya, pa'mai'. Gegana. Apa itu, Ustaz? Gelisah galau merana. Hei. Oke, kita ke sambalutta anne, kapal pokok. Ini kucini' paspor, salur lampa anne. Ikatte anne masalah. Lagana paspor perasaan lagi sehingga jalur apa? Iya, kodong. Iya. Nakana paspor, Ustaz. Iya. Kamma-kamma anne tenamo kurupai amma'na ana'-anaka. Iya. Ka teai masker napake, mingka cadar. Eh, Pak, meningkat. Iya, physical distancing juga berlaku. Apa? Physical distancing. Fisik, jaga fisik. Bukan jaga jarak, jaga fisik. Jadi punna nia' para-para lu. Ah, ini jagai tong ironta morong ri nia'-nia' nih dengkoro. rambu doi kamai. Apa lagi lima palsu? Pasambu kana kamaraika sia. Tena kulinewa bate pare'na Karaeng Allata'ala. Iya. Kan tapi nakualle gara menang wilayahnya itu, Iya. terhadap orang lain. Iya. Iya. Toh? Iya. Iya, itu. Iya. Kan, boy, ka coba, anu, jangan garing itu, Iya. Nakana mi riolo, Ustaz. Iya. Singkatei corona lambune. Iya. Karina. Iya. Iya, kondona. Jenisanya kondo, Ustaz. Iya. Lompona balle-ballena. Iya. Cukup na to. Tuh, iya, napalliwa na tai. Iya. Nah, itu mai polisi. Assalamualaikum, Pak Ustaz, Daeng Jinne, Daeng Nai. Iya, waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Nakana hal-hal apa saja yang bisa membatalkan pahala puasa? Iya. Tapi, oh, iya, puasa tidak batal. notabene, sudah beberapa hari mi kompleks ini melakukan isolasi mandiri. Iya. Itu bagus. Iya. Katanya lagi anjoreng tampa'na ngaseng dottoro' kana di sana menjadi contoh. Di mana? Di kompleks ini. Di kompleks ini. Oh. Anne kan Hamid Daeng Tayang i timboranna, i rayanganna le'baki. Oh. Kompleks ini. Oh, iya. Di swadaya. Iya. Upa'na tau. Iya, kalau. Iya, Daeng Neta seng di sana, naik kubur. Iya. Jari, Hamid Daeng Tayang. Iya. Sekarang ini, ammembara'mi pappuasanga. Insya Allah, hari Jumat. Iya. Muko ri bangngia nganre danniari taua. Iya. Nakana Nabita sallallahu alaihi wasallam, sikaitang pakkuta'nanna Hamid Daeng Tayang. Iya. Kam min shaimin laisa lahu min siyamihi illal ju'i wal atash. Iya. Rua tallui rupa tau, Iya. atau masahoroki rupa taua appuasa, tena nanggappa apa-apa battu ri pappuasanna, passangalinna cipuru' na turere. Cipuru'ji na turere. A'lappo-lappo'mi bibere'na. Iya. Bi'lasa rupanna. Iya. Kerekku lantu'na. Iya. Tuttusu' buku-bukunna. Iya. Reke-reke batangkalenna. Nah, usut pintu. Nah. Hampir mau gimana? Iya. Hampir kiri kanan. Iya. Tapi nakana Nabi, "Cipuru'ji bawang na turere." Apa saba'na nakamma? Pertama, appuasai naungkui bawana ri tangnganrena, tangnginunna, tapi tena naungkui bawana ri paccallana, ri paccarita ri bokona, ri panjo'jo' muncenna. Iya. Biasa ji punna nia' tau, anu, biung jo'jo' munceng, tena na io' limanna ka mallaki kaissengang. Iya. Tena napanjo'jo'. Muncenna. Oh, iya. Jari nakke ji punna nia' ibu-ibu kukana, kukana biasa ri bapa', punna nia' kodong ibu-ibu anjo'jo' munceng, doakangi cepat. Ya Allah, kembalikanlah bibirnya pada tempatnya. Apa nikau, kapunna tena nammotere' bibere'na? Iya, padahal anjo'jo' muncenna ji ammotere'. Appuasai natahangi mata bawana, iya, nakka'do' tangnginung, mingka tena natahangi tolinna langngere' kabara' tannaba. Iya. Tapi toli-toliki ri kana. Iya. Tena tonna naungkui matanna accini' anu tannaba. Iya. Jari tutuki sambalu appakaramula allo Jumat. Sebenarnya mulai sekarang. Iya. Ka PSBB-ya lagi. Allo Juma'na niberlakukangi na sosialisasi mulai Senin. Jari, kalau puasaki anne hari Jumat, sosialisasi tommaki sekarang. Iya. Latihan tommaki. Ungkui minjo cini'-cinika televisi sanging gambarang tenaya nannaba gambaranna. Iya. Mulai sekarang putarlah saluran televisi yang kira-kira mendidik. Iya. Appilangngeri radio, Gamasi mo. Iya, mo. Karena Gamasi ini sarat dengan ilmu pengetahuan. Iya. Atau buka YouTube. Nah. Pilih channelnya Ashar Tamanggong. Ashar Tamanggong Channel. Channel. Oh, live itu. Iya, sekarang lagi live YouTube ini dan sudah banyak pertanyaan, tapi tetap kita dahulukan pertanyaan di layar Gamasi. Iya. Kemudian, appuasai tena nakka'do' tangnginung, mingka tena naungkui bangkenna jappa, piti jappa-jappai. Jappa-jappai. Padahal dia kan di rumah saja. Iya. Limanna piti jappu-jappuki. Iya. Pokokna, pikkiranna piti nawa-nawai. Nawa-nawai. Jari akhirnya hanya benar-benar cipuru' na turere nagappa. Tidak dapat pahala. Iya, terakhir pokoknya nacini'. Iya, ri akhir pinakasian nakana tommo kalenna puasai. Iya. Mae tau lappasa, iya paling rajin battu. Iya paling beru kajjala' bajunna. Tapi ternyata tidak mendapatkan nilai apa-apa. Iya. Jadi sambalu, mulai nanti Ramadan ini harus lebih baik daripada Ramadan tahun kemarin. Harus lebih baik, supaya tena nakicipuru'ji bawang siagang turere nigappa. Apalagi anne kucini' alat anne, sarring tongang, apa? HP, Nah, inilah sekarang jangan sampai stay at home ini mantangki ri ballatta, habisji juga wattunta saing handphone nijanjang. Kalau tahun-tahun kemarin tidak tamat 30 juz Al-Quran, alasanna sibuk anjama. Anne tenamo alasan. Sehingga insya Allah tahun ini hampir semua orang bisa tamat 30 juz Al-Quran. Buka grup lagi, Ustaz. Oh, bisa. Buka lagi grup one day one juz. Oh, satu hari satu juz. Iya, satu hari satu juz. Wah, iya. Kemudian selama ini punna tarawe biasa sagang tuju jami apa sekarang? Pakannami ruampulo. Iya, ka ri balla. Ka ri ballatta jaki, apa alasanta mau mengantuk, tidak adaji dikerja siang hari. Iya. Jadi bisa kita lebih banyak lakukan. Betul, jadi supaya kita tidak hilang pahala, janganlah menggunakan potensi tubuhta ini dengan perbuatan yang sia-sia. Termasuk tena nanggappa pahala mereka-mereka yang puasa, sambayangi tapi buka dengan makanan yang haram. Buka dengan makanan yang haram. Maksudnya, Ustaz, apakah jenisnya? Ya, jadi, kan itu tau attahangi puasa. Tapi punna bukamo, wattunna puasa anu hallalaka lagi tanakanre. Tapi sikalinna buka anu haram napake buka. Nah, ini tidak dapat pahala. Iya. Tidak dapat. Pemecah anu ini bukan dipaccu. Iya. Iya, anu dipaksa. Anu dipaksa, iya. Kemudian berpuasa tapi berdusta. Balle-balle. Balle-balle. Iya. Berpuasa tapi makan riba. Apa jadi kata riba? Atau ya bunga. Atau apa je'ne'. Je'ne' kata. Jadi banyak hal-hal yang bisa membatalkan pahala puasa. Tau paje'neka siagang tau ngallea. Iya, tau ngallea, tau anjo-anjoa nikana anjo intu paje'ne'. Anggappa tong. Anggappa tong, itu angngukiri' kan cataki siapa biji anunna. Iya. Jadi semua yang terlibat di situ itu kena. Weh, iaminjo anggappa cipuru' siagang turere sallang ri allo ri boko. Sapu pahalaki. Pokokna, iya, rugi linona sapu pala ahera'. Sapu pala ahera'. Iya. Terima kasih, Pak Hamid, ri Swadaya, Swadaya, ya. Apa tu mae je'ne' ledeng, ya? Tena ronna jampa. Tena ronna jampa dudu, kodong. Karena nilarang tau anjo pangirikana. Oh, iya, baik. Kan riolo laporanna di sana muncrat. Iya. Iya. Di sana mencret. Halo, Pak Hamid. Di sana muncrat, di sini mencret. Ibu Sinar di Barawaja, assalamualaikum, salam Baruga Si. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tabe' Pak Ustaz, Daeng Sini, Daeng Nai. Iya. Tetangga saya berkata, "Bagaimana nih kita mau bayar zakat fitri di Ramadan, sedangkan keseharian kita tidak cukup?" Mohon tanggapannya, Pak Ustaz. Iya. Ini banyak ini pertanyaan dari awal. Iya. Jadi bedanya zakat fitrah atau fitri dengan zakat harta. Iya. Zakat harta itu khusus mereka-mereka yang kaya, yang barang-baranna memenuhi syarat untuk bayar zakat. Iya. Tapi zakat fitrah atau nakana tongi tau zakat fitri itu zakat jiwa. Iya. Semua orang wajib untuk membayar zakat fitrah. Iya. Tidak boleh ada yang tidak bayar. Iya. Bahkan kalau ada orang miskin tidak mampu membayar, maka pemerintah yang bayarkan. Wow. Atau orang kaya yang ada di dekat rumahnya. Iya. Jadi, katte tu kalumannyanga jangki merasa tidak peduli. Iya. Punna nia' ampi' ballatta tu kasiasi, tena nabayar zakat fitrah gara-gara tena nanabayarang, maka orang kaya di dekat rumahnya yang menanggung dosanya. Wih. Jadi, wajib ini zakat fitrah, bahkan akkulle nia' tau nisare rong zakat fitrah pembagian, nampa ia anjo pembagianna sebahagian dia pakai bayar zakat. Ah, begitu. Iya. Misalnya, appa' injo siballa'. Iya. 20 liter, iya. Kalau empat, anggappa pembagian zakat fitrah 50 liter, iya. Maka dia simpan 30 liter di rumahnya, dan 20 liter dia juga keluarkan zakat fitrah. Bisa begitu, iya, Ustaz. Bisa. Iya. Jadi ini tanggung jawab bersama, iya, untuk membayar zakat fitrah bagi orang-orang yang memang sama sekali tidak bisa, tapi bukan yang merasa tidak bisa. Ya, yang merasa. Nia' tong tau, diaji merasa tidak bisa. Tena nakkulle kubayarang zakat fitrah, na mana sampai handphonena. Kalau memang tidak mampu, maka orang-orang yang mampu di sekitarnya yang bertanggung jawab. Di sinilah pentingnya saling mengenal. RT harus tahu warganya, anne tau la'bayar zakat. Masalah data-data ini, ya. Kembali ke zakat fitrah ini, anak beru lassu' juga lagi. Iya, tapi wajibnya punna dia menyelesaikan Ramadan. Ndak, ri banngi, iya, ri banngi malam terakhir, iya, sebelum buka hari terakhir, dia bayar zakat fitrah. Oh, iya. Apalagi kalau yang hidup yang sudah dewasa. Tapi kalau ini alasannya sumpaeng seperti contoh, ya, kalau memang tidak mampu, ya, kalau memang sama sekali tidak mampu, tanggung jawab orang-orang di sekitarnya memberikan zakat fitrah kepadanya, dan dari sebahagian zakat fitrah natarimaya, ia napa'bayarang tau zakat fitrah ke. Tapi harus berbesar hati, ampalesangi sumpaeng kana siri'-siri' apa tau. Iya. Sebenarnya inilah tugasnya amil. Amil. Karena dalam Islam itu Allah memuji dalam Al-Quran, Allah memuji orang miskin yang tidak memperlihatkan kemiskinannya. Wow. Ya, Allah memuji sekali. Sehingga tugasnya amil mencari tahu siapa yang kaya. Jadi tidak semua itu orang yang tersenyum di luar, orang berduit. Berduit. Sebenarnya ada orang yang sangat susah, tapi dia menyembunyikan. Iya. Dan itu disebut dalam Al-Quran namanya ibadur rahman. Ibadur rahman. hamba yang disayangi oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Iya. Oke. Ya, Ibu siapa tadi? Ibu Sinar. Sinar. Pemerintah sekarang menganjurkan lewat Majelis Ulama bayar zakat fitrah lebih awal. Untuk menghindari jangan sampai bertumpuk di akhir dan tidak sempat karena pembatasan pergerakan. Iya. Tapi manna mamo injo nakamma, kan injo anne sibulang anne rumallang anne nilaloi. Naingassengi nakamaseiki Karaeng Allah Ta'ala natarima pa'doanganta, lanri usahata, na tenapa nala'busu' rumallang anne motere' mo koronaya. Insya Allah. Itu yang kita harapkan. Amin, amin, amin. Amin. Kita pindah ke sambalutta maraeng. Abdullah di Sewang. Iya. Absen, ri Faisal 17. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dengjinne, denne. Apakah wanita juga membaca qomat kalau sholat sendiri-sendiri? Mohon penjelasan. Jadi azan ini dan qomat ini gunanya aba-aba untuk kalau azan untuk lantama wattu passambayanganga, yang dicontohkan oleh Nabi adalah laki-laki. Iya. Itu disunahkan. Jadi kalau perempuan tidak perlu dia azan, tidak perlu dia qomat, langsung saja dia sholat kalau sesama perempuan. Sesama perempuan. Kalaupun qomat suaranya tidak nyaring seperti laki-laki. Ada ulama yang berpendapat dia qomat saja tidak azan. Jadi dia cukup qomat, tapi qomatnya juga dengan suara yang sayup-sayup. Misalnya dalam rumah itu tidak boleh kedengaran sampai ke luar, tetangga keluar rumah. Sebelah. Iya. Karena suara wanita itu dianggap aurat, ya, iya, kalau berlebihan. Iya. Baik, maraenganna ia, sebelum kimutara' kelong. Iya. Assalamualaikum, Kak Penyiar, Pak Ustadz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Iya. Saya Iqbal di Perumnas Panakkukang, Pak Ustadz. Iya. Mau ka' tanya, bagaimana cara Allah Subhanahu wa Ta'ala mengakui kalau seseorang itu adalah hambanya? Iya. Apakah dengan cara menguji hambanya secara beruntun dan berat, atau dengan cara memberinya nikmat? Terima kasih, Pak Ustadz. Luar biasa. Memang, ya, seng anu, pakkuta'nang itu. Pakkuta'nang respa. Iya. Ya, jadi di dalam Al-Quran itu, surat Al-Ankabut, Allah berfirman, "Apakah manusia mengira dia sudah beriman sebelum saya uji?" Iya. Jadi kita memang jangan mengaku beriman sebelum kita diuji oleh Allah. Dari ujian. Salah satu ujiannya, kan dua macam ujian, ujian kesulitan, siagang ujian kenikmatan. Kesulitan iya, kamma minne, kesulitan fisik, kesulitan balanja, maka macam-macam. Kenikmatan. Kenikmatan, baji'ki dalleka, baji'ki proyeka. Ujian tuh. Iya, cuma rata-rata tau. Iapa nanakana kalenna nicobai ri Karaeng Allah Ta'ala punna simpung. Punna baji'ki dalle'na, apa tena nanakana kalenna nicobai. Padahal iya, Irawat kasolongang dalle'na. Nicoba Karaeng Allah Ta'ala. Padahal ujian itu termasuk jabatan ujian. Doe' jai ujian. Iya. Jadi semua ujian. Nah, yang banyak tidak lulus adalah ujian justru kenikmatan. Kalau ujian kesulitan, rata-rata lulus. Iya. Nah, jadi itu ujian. Dari situlah kita akan naik kelas atau tinggal kelas. Iya. Punna lulusu'ki battu ri ujian, maka kita berhasil sebagai hamba yang beriman, yang membuktikan bahwa saya lulus ujian. Semua bisa bahagia. Iya. Lockdown gitu, lockdown. Gimana, kudu? Lockdown gitu, lockdown. Jangan lewat suru-suru. Lockdown total. Iya. Iya, salah anakku, Ustaz. Iya. Terus naik. Ustaz Ujas. Makanya dia selama di rumah, berlatih menyanyi. Iya. Kalau beliau bakatnya menyanyi. Iya. Iya. Kelong beruna Mardatilla, Sohiba, siagang Tabir Kepalsuan. Pokoknya. Kasai kelong-kelong bat. Lagu-lagu festival, lagi. Oke. Takkala tena mako kelong, ko kelong bawang naku beta. Iya, manna kelong. Nakke lingu manjari juri, aruaki. Kiri mo nanaku. Ya, se're mo, se're mo. Se're mo. Ya, sebelum na lanjutnya kurangi, iya, anggappa sebagai injo se're anu injo. Iya. Battu ri Prodia. Iya. Nijanji jam 12. Ammiring-miring injo Gaga. Jari mae ri Gaga, sijampai Bu Ngai. Iya. Iya. Sallanna stasi Bu Ngai. Oh, iya. Terima kasih, Pak. Wati Dengimi. Iya. Nanaung kamma anjo ngapa nakuta barontu. Malla'nu kodonga nikamanakang, kan? Kompen rinni ongko dong. Natalipong, anak-anak. Kenapa kodongku? Kana ite natongang tu nakke kuasseng. Padahal antu kusuro kana teako lampai, sumara mange-mange. Ri balla. Pasti kusuro mantang ri balla, di rumah aja. Kecuali. Iya, kalau ada perlu. Iya. Tapi nia' paralluna tau. Iya, jadi terima kasih Bu Ngai, siagang Wati, Dengili ri Gaga. Iya, lanjut Ustaz. Iya. Ada Umi Lawang, assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Takabbalallahu minna wa minkum takabbal ya karim. Marhaban ya Ramadan, mohon maaf lahir batin. Mat menyambut bulan suci Ramadan dengan hati yang bersih dari noda dan dosa. Semoga Allah memberi kita semua, amin. Iya. Oh, memberkati kita semua, amin ya rabbal alamin. Haji Alhamid Al Asikin di Lawang. Iya, terima kasih, Umi. Makasih banyak, Tuata, di Lawang. Tanya aja di masjid, no. Iya, iya, minjo. Di rakkana meta entaeng. Jarak dia untuk pada tu guru kucangku. Oh, gareng, anu. Punna ia tu, Kak. Minjo, Mang. Kan dia pernah nasare branding anjo guru kucangku ni, naka mendunia. Iya. Oh, iya. Iya. Apa ini?